بہت ہی زیادہ اتھا عوام آئی ہے جی۔ جدھر جدھر اساں نظر مارساں، گڈی دا، موٹر سائیکل ہی اساں کی نظر ایسی ہے۔ عوام جائی رہی ہے انجوائمنٹ واسطے پارک وچ۔ اے سلائیڈ ہے، اے دیکھو نا تساں، اے اسپیشل بچیاں واسطے ہے۔ کلفیاں کھائی رہے ہیں۔ کافی اتھا زیادہ جھولے اساں کی نظر آئی رہیا، اساں اے نہیں سمجھ آئی رہی ہے کہ اساں کہڑی سائیڈ جاواں، ادھر جاواں یا ادھر جاواں۔ پاپے نے سیلفی سوہنی جی کڈنی ہے، اپر فلٹر بھی کچھ سوہنا لانا ہے، سنیپ آلا فل ماحول بننا ہے۔ پتہ لگا مسے جہازہ والے تھے۔ نہ صرف ڈڈیالی عوام اتھا آئی ہے، چکسواری سوں، رجدانی سوں، ارد گرد جہڑا بھی علاقہ لگنا پیا، اتھوں اتھا عوام آئی ہے۔ راشد شبیر۔ گھرے نیاں روٹیاں جسے کھائی کھائی تے، کھائی کھائی تے رجے نا، تے اس ویلے اساں نکلی آئے آں شہر۔ تے شہر ہے جی اپنا زمان چوک۔ عیدی نے دیہاڑے تے اتھے عوام اساں کی نظر ہی کونی اچھنی ہے، ساری عوام گھر عیداں منائی رہی ہے۔ تے اساں نکلی آئے آں روڈے پر۔ روڈے پر ایہہ جے نکلتے ہیں کہ عوام ساری نسی گئی ہے اتھوں۔ اتھے بھاپے دو بیٹھے ہوئے، اے وی سارے ہلکے تنگ ہی نظر اچھنے گھروں، تے اے اتھے کوئی سیلفیاں شیلفیاں گھنی رہے۔ السلام علیکم، عید مبارک۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے سر؟ ٹھیک ہے۔ کدھر بیٹھا ہوا ہے؟ کس چیز کا انتظار کر رہا ہے؟ چیز کوئی، کسی کا انتظار نہیں ہے، بس ادھر بیٹھا ہوا ہے۔ ادھر مکھیاں زیادہ ہیں، وہ مار رہا ہے۔ مکھیاں کیا مار رہا ہے؟ کتنی مار چکے ہو اس ٹائم تک؟ کیا چیز؟ مکھیاں۔ مکھیاں کوئی نہیں مار رہا ہے۔ نہیں، کیوں پکڑائی نہیں دے رہی ہے یا کیا؟ نہیں، مارنا نہیں ہے۔ مارنی نہیں ہے۔ تو کیا؟ ماشاءاللہ جی، اے پاپا بھی مار لے، اسپیشل سو سدے یورپ سوں سیلفیاں گھننے واسطے۔ کیا وجہ، بازارے رش گھٹ ہے؟ لوک عیداں منانے گھر، تے اساں جیہڑا نا، گھروں نسی آئے آں باہر، عیدی نہ دینی پئی جائے۔ تے باقی اساں اپنے اک پاپے کی فون کیتا سی، بلکہ اس فون کیتا سی کہ تساں اتھے اچھو، جسے میں اتھے آیا نا، او پاپا اساں کی اتھے نظر کونی آیا، او بینک کتھے آیا؟ او نکلسی ادھروں، تے پر اساں کی انتظار ہی ہے کہ او ادھروں نکلے، اسی اساں پکڑاں، تے فیر جلاں اس طرف اساں۔ جس شخصیت نا اساں انتظار سی، او آئی گئی ہے۔ اج بہت بڑی پارٹی ہوسی ہے، بہت بڑا جشن ہوسی ہے اتھے زمان چوک وچ۔ ہائے ہائے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ کیا کوئی نہیں، کرنٹ لگا۔ کرنٹ لگا؟ ہاں، 620 واٹ۔ اے یار، عوام کی لگا اج کل۔ ہالا؟ چلو، ہاں۔ ہمیں لگی ہے۔ مبارک نہیں عید نی۔ خیر، بس مبارک ہو جناب، جیڑے تکنے سننے آلے جتنے بھیناں بھرا دنیا دے جس کونے، سارے کی عید مبارک۔ خیر مبارک۔ اور سناؤ؟ نکلتے ہو باہر؟ صبح نا مسے نکتا نے، مسے مسے۔ صرف عید پڑھی، عید پڑھی گھر جئی سئی گیا، فیر کھانا کھادا تو بس ہن۔ کیاں؟ کیا کراں، ریسٹ ہے، کدھر جاونا۔ تو راتی کیا کرنے رہے؟ راتی ریسٹ وسا ہونی ہے نا؟ راتی ستا 2:30 بجے، تے 6:30 بجے الارم لایا سا، 6:45 پر اٹھ جاگیا۔ اس تو پہلے جاگیا ساں، الارم بعد ہی بولیا۔ تے فیر نہاتے تہوتے کوئک ٹائم رٹا، 8 بجے عید پڑھی۔ تے اس تو بعد فیر سئی گیا گھر چ۔ تے کدھر آیا زمان چوک اس ویلے؟ زمان چوک آئی گیا تاں کیا جنین نا پلاک پارکے چ، اتھے عوام نا شغل میلا تکنے، اس لے عوام کیا کرنی پی۔ اے پلاک جلے جی جشن کرنے واسطے پارکے چ، اج پیزا پارٹی ہوسی ہے بہت بڑی تگڑی۔ کتھا لبھسن جوس؟ پارکے چ۔ پارکے ہی لبھسن، او کن دیسی؟ چلو۔ پار کرے یا؟ پار کر، پار۔ تے نال اتھی پار ہے نا؟ پار جانی دشمن نے کار دعوت بھی کھاساں۔ او سا کھائے، میں نہ کھانا۔ آؤ تے چھولے لبھسن، اور کوئی نہیں لبھ۔ یاد رہنا، پچھلی واری چھولے لبھے سے۔ شکر کرو چھولے بھی لبھے سن۔ ہاں، چلو، آ تک۔ تو آخنے سو چھولیاں نے قابل ہی نو۔ باقی اتھا اساں کوئی مکھیاں شکھیاں تو مارنے سائے؟ نہ۔ نہ، پکی گل ہے۔ کیونکہ او پار یا پاپا بیٹھا۔ کہنا مکھیاں مار رہے سے۔ او مکھیاں ماری رہے۔ نہ جی۔ تے بڑے غصے وچ ہے او اس ویلے۔ غصے تکنے پے۔ ہاں، مکھی بالکل نہیں مارنی ہے۔ ہے نا؟ مچھر پاویں مارو ہے، پر مکھی نہیں مارنی۔ اسلے دوئے کم ہیں نا، مچھر مکھی دوئے آئی ہے۔ تے خدمت وغیرہ کرسو یا خالی نال ہی جاسو؟ نال جلنے آں نا، فی الحال اتھا کوئی سین کرساں نا۔ اج دا خدمت آلا دیہاڑا، باقی تو شاپاں ساریاں بند نیاں، صرف خدمت آلیاں کھلیاں ہو۔ خدمت آلا کھلا ہوا ہے۔ چلو جلنے آں۔ نکلیے؟ چلو۔ کیونکہ عوام ہن ساری ادھر جانی اے، پلاک آلی سائیڈ۔ اکی دکی دھنگالی آلی سائیڈ جائی رہی ہے، تو باقی ساری ادھر۔ اساں نیڑا جساں۔ نیڑا کوئی دو پاسا برابر ہی ہے سارے واسطے تیار۔ انہاں واسطے اے روڈ سیدھی ہے کہ جانی دشمن جیڑا ہے نا، او ادھر رہنا۔ انہاں بہت زیادہ خدمت کرنی ہے، تاں او پار لاہوری ٹیسٹی برگر۔ اگے کراچی ہونا سی تاں تھوڑی کول آئے تاں لاہور ہوئی گیا اتھے۔ عید آلے ادھر ہے، سو ڈڈیال شہر نی صورتحال چیک کری کنو ہے۔ عوام علاقہ آئی رہی، جائی رہی، دکاناں بند۔ جائی رہی ہے پھرنے واسطے، باقی کوئی دکان نہیں کھلی رہی ہے، ساریاں دکاناں بند۔ ویران پیا ہویا بازار۔ لاک ڈاؤن ہویا۔ لاک ڈاؤن ہویا وا۔ ڈڈیال سٹی وچ لاک ڈاؤن ہویا جی، عیدی نے دیہاڑے۔ تے ویسے سوچو اتھا آئی جانا تے پیر رکھنے جا نہیں ملنی، اتنا زیادہ رش ہونا ہے۔ اتنا زیادہ رش ہے۔ کل چاند رات سی نا۔ چاند رات میں نا اتھا بندہ غائب ہوئی جائے، اسے پتہ بھی نہ لگا کہ کہڑے راہ آیا سو، کہڑے راہ جانا ہے۔ چلو جی۔ اتنا زیادہ رش ہونا ہے۔ آرام کر۔ اساں آئی گئے آں پارک وچ جی۔ تساں صورت حال تکی کرو جی، کتنی زیادہ عوام اتھا آئی ہے۔ اس جھولے پارک، جھولے لگے ہوئے، جھولے بھی لگے ہوئے واسطے، انجوائے کرنے واسطے۔ جھولے بھی لگے ہوئے۔ اوئے ہوئے ہوئے! اوئے ہوئے، واہ، کیا بات ہے! جی واہ، کیا بات ہے! یہ عوام پلے لیا۔ یہ پل ہے، ایسا پل ہے پہلے۔ اس بیک سائیڈ سب چیک کیتا، اچھا۔ آیا ہے۔ گجرا زندہ باد! اچھا، سین اپنا ہی ہونا ہے۔ لیول ہے، لیول۔ تو فائنلی اساں اپنی منزل مقصود پر آئی گئے آں۔ پلاک پلے پر ماشاءاللہ تساں چیک کرو، عوام اتھا آئی ہے انجوائمنٹ واسطے۔ پورے ڈڈیال سٹی سوں، بلکہ میں نا پورے ڈڈیال سوں اتھا عوام آئی ہے، نہ صرف سٹی سوں آئی ہے، بلکہ گرائیں محلیاں چ وی اتھا عوام آئی ہے، اتھا گھومنے پھرنے واسطے۔ جی میں نا کیا ہی بات ہے جی۔ اے تساں صورت حال چیک کیتی ہے پلے نی، تساں نیچے نی صورت حال چیک کرو تاں میں نا پانی وی سکی گیا ہے اتھے۔ پانی نا ناں نشان ہی کونی اتھے۔ یہ پانی کو چڑھیا ہونا تاں او اپر اے پانی لگنا ہے۔ ہن اے پانی بالکل ہی سکی چکیا ہے، ماشاءاللہ۔ جنوں اے چنگا ہویا ہے کہ عوام نیچے کونی گئی ہے، کیونکہ پچھے جا عوام نیچے گئی سی، جمپ شمپ انہاں کیتے سن تے دو کہ ایک بندہ اتھا ڈبی گیا سی۔ تے جنوں تے پابندی وی ہے، انجوائے کری رہی ہے، او پلا نے اپر ہی کری رہی ہے۔ ہونا وی اس طرح چاہیے نا کہ تساں اپنے آپ کی سیف رکھو تے نال دوسریاں نی زندگیاں کی سیف رکھو۔ تے باقی اساں ہن اپر جلساں، ساری عوام ظاہر ہے پارکے وچ گئی ہے انجوائمنٹ واسطے۔ اے جیہڑی جگہ ہے نا انجوائمنٹ والی، او ہے پارک ہی ہے۔ اتھا چلو اساں آیا پلا پر نی صورت حال چیک کری اچھاں کہ پلا پر نی صورت حال کیا ہے۔ جی عثمان۔ ہاں جی۔ کیا بنے ہوئے؟ بس عوام تے کول آئی رہی، شام ٹھنڈک ہونی پھر بنے بنے عوام آئی رہی۔ اے ہن رونقاں راتاں تک لگیاں رہسن۔ ہاں، انشاءاللہ۔ پر زیادہ تر فیملیاں ہی آں، تے بچے۔ نہ، مکس سسٹم ہے۔ مکس ہی ہے۔ ہاں، پختی جاساں۔ پختی جاساں۔ ہاں، پختی جاساں۔ ہاں، چلو، کوئی جگاڑ کری گھنساں۔ پلا سوں اساں نکلی تے اپر آئے آں پارک آلی جگہ۔ اتھے تساں صورت حال چیک کری کرو، گڈیاں تے موٹر سائیکلاں نی تے پارکنگ نی اتھا صورت حال کیا ہے۔ عثمان تے میں اتھا بڑا اوکھا موٹر سائیکل آندا، اساں کی بڑی اوکھی اتھا پارکنگ ملی ہے سائیکل کھلانے واسطے وی۔ میں دوستو، اب جگاڑ لایا، میں اتھا کھلانے تو موٹر سائیکل کھلائے پھسی جاسی۔ سوہنا پھسی جا کڑا، بھی یہ ڈر لگنا ہے۔ بہت ہی زیادہ اتھا عوام آئی ہے جی۔ جدھر جدھر تساں نظر مارسو، گڈی تے موٹر سائیکل ہی تساں کی نظر ایسی۔ اتھا پارکنگ والی صورت حال ہے۔ نیچے تساں روڈا نی بھی صورت حال چیک کیتی ہے۔ دور دور او پچھے تک لیناں ہی لیناں لگیاں ہوئیاں گڈی نیاں۔ باقی اساں اتھوں جلنے آں اندر پارک وچ، تساں کی پارک نی صورت حال چیک کرانے آں۔ تساں چیک کری گھنو، عوام جئی رہی ہے انجوائمنٹ واسطے پارک وچ۔ ہور میکی ڈر لگی رہیا ہے کہ اساں اتھوں اندر کس طرح داخل ہوساں، اس واسطے بھی اساں کی کرنا پئی جاسی انتظار، کیونکہ لیناں بہت لمبیاں ہوئیاں۔ یہ گل ہے نا، تساں سویلے نے آئے ہوئے تاں اجا موقع نہیں لگا تساں کی اندر جانے نا؟ اندر پھری آئے ہو؟ تاں ہن گھرے نی تیاری ہے؟ کئی جا سوں آئے سو؟ راجدھانی سوں۔ میں ڈڈیال راجدھانی والیاں کی بھی انجوائمنٹ کرائی رہیا۔ اساں اتھا ہن موقع لگا کہ اساں جلاں اور تساں کی چیک کراں جی ڈڈیال پارک نی صورت حال۔ پچھلے سال اتھا اساں آئے ساں، اس ویلے ٹوکن سی 30 روپے، تاں ہن ٹوکن وی 50 روپے ہوئی گیا۔ مہنگائی ہوئی گئی نا بہت زیادہ، تاں ٹوکن نا ریٹ ودھی گیا۔ حالانکہ ٹھیک ہے۔ تاں عثمان کی اساں بھیجیا ٹوکن، جا تو ٹوکن کنی آ، کیونکہ موٹی پارٹی جیہڑی ہے نا، او ای آئی ہے۔ اور ٹوکن سارے واسطے آنسی۔ تاں پھر اساں جلساں اپر پارک وچ۔ پارک نے اندر انٹری ہوئی ہے۔ بچے اتھا کری رہے انجوائمنٹ، ماشاءاللہ۔ اے سلائیڈ ہے۔ اے ویکھو نا تساں۔ اے سپیشل بچیاں واسطے ہے جی۔ گڈ ہو گیا جی۔ اے بھی ماڑے عیدی نے دیہاڑیاں جی لگی ہے، پہلو کونی ہونی سی اے اتھے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ کلفیاں کھائی رہے ہیں؟ کلفیاں پر۔ اپر کونی گئے پنگوڑیاں پر؟ ہن آخری سین ہے، ہن واپسی ہے۔ اساں جا ہن آئے تاں تساں واپسی کری گندی ہے، تے بندہ جو صحیح ملیا ہی نہیں تے۔ انجوائمنٹ کرو، لیکن کھانا پینا او سارے پلے، سارا کھانا پینا سارے پلے۔ عثمان، تو ہن جئی سکنا ہے۔ اور سناؤ، کئی جا سوں آئے ہو؟ چکسواری سوں۔ واہ جی واہ! میں نا ڈڈیال آلے گھٹ آئے تاں راجدھانی آلے تے چکسواری دی عوام زیادہ آئی ہے۔ ہر واری نمبر کنی جانی چکسواری نی عوام۔ تے کافی اتھا زیادہ جھولے اساں کی نظر آئی رہے، اساں کی اے نہیں سمجھ آئی رہی ہے کہ اساں کہڑی سائیڈ جاواں، ادھر جاواں یا ادھر جاواں، اتھی چھال ماراں تاں اپر جاواں۔ اپر اگر اساں جانا ہے تاں اس واسطے اساں جانا پیسی ادھروں۔ ویو پوائنٹ پر پہنچے آں، بڑے اوکھے جے۔ تے سامنے تکنے پئے تو عوام ہی عوام ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے پاپے؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے۔ کیا ناں ہے؟ منیر۔ کئی جا سوں؟ ڈڈیال۔ ڈڈیال، زمان چوک۔ یہ سب زمان چوک والا ہے؟ یہ سب زمان چوک والے ہیں۔ اچھا، یہ کنڈور والے؟ یہ بھائی کنڈور نے، یہ۔ سامی بھائی تو نہیں آئے ہو؟ زمان چوک۔ سامی بھائی تو نہیں آئے ہو؟ چلو، بس ان سے پوچھتے ہیں۔ سارے اکٹھے آئی جاؤ نا، سب کلے ہی نکلی آئے ہو تو۔ اگلی باری کٹھے ہو جاساں۔ چلو، اگلی باری سے، انشاءاللہ۔ کل آئی جاسا نا، اگلی باری کون ایسی؟ کل کوئی لمبا روٹ ہے، کل کا نہیں۔ کل کو ٹیم لگا۔ کل بزی ہو؟ کل بزی۔ کس پر بزی ہو؟ کیا کرسو؟ پنڈی اسلام آباد۔ پنڈی اسلام آباد گھمانے نا ٹائم دینے کونی، تو پنڈی اسلام آباد والی جیت دیسو، اللہ ہی ہے۔ پہلی دائی لبھن لگے، ویسے تو گھمانی لبھن تکی میں لوڑیا سا، فیر تساں تاں نہیں نا لوڑیا۔ تساں لوڑیا ہونا سی تاں ہوئی سی۔ اور سناؤ، عید مبارک۔ عوام چل آؤٹ واسطے آئی ہے بڑے بڑے دوروں، پر اناں رخ کیتا پانی والی سائیڈ۔ نیچرل بیوٹی اس سائیڈ ہے۔ کتنے سوہنے سوہنے پہاڑ تاں تساں ادھر لگی رہے ہیں۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جی، الحمدللہ، آپ سناؤ۔ فٹ۔ کیا ناں ہے؟ ارے ہاں۔ کہہ جا سوں؟ اساں کٹھار۔ کٹھار سوں۔ کہڑے لے آئے سو؟ اساں تقریباً صبح 8 بجے، 9 بجے آئے۔ راتی نیندر ہی نہ پئی ہوئی ہوسی کہ اساں ادھر جانا ہے۔ ہاں، ادھر جانا۔ اساں ٹور بنایا ہوا تھا۔ صبح اچانک ہی۔ جی؟ صبح اچانک ہی۔ صبح اچانک ہی بنی گیا، تو اکھاں نوٹی تے آئی گئے۔ جس اکھ کھولی نا تو اگے پارک ہی سو۔ واہ۔ جیری کس وی ہوئی آئے او، تو ہن کہڑا پارک رہی گیا؟ آخری یہی ہے۔ موٹر سائیکل آئے، گڈی پر؟ خطرناک، بہت زیادہ خطرناک۔ احتشام۔ ایہہ کیا موٹر سائیکل آئی گیا؟ ایہہ کیا موٹر سائیکل ہے؟ جا موٹر سائیکل ہے، پتہ لگا عوام جلی ہے میرے پر۔ کیاں نہ جائی سکنا جی؟ موٹر سائیکل وی ول جا کے نہ ہونا، پتہ لگا موٹر سائیکل ہے وی۔ چلو، ہن مانا ملے ہاں تاں ہن لبھی وی جاسی آ۔ السلام علیکم پاپیو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ السلام علیکم، عید مبارک۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کتھے پیزا؟ تے کھلتا رہے ہیں، پار ہے۔ ویڈیو بنائی جاندی ہے، میں اسپیشل تو کلپ میں دسی سکنا۔ واپسی ہون کا اس ویلے سین سن اتھا دا۔ اور سناؤ، عید کیسی گزری؟ بہترین۔ کدھر کدھر گئے ہو اگے؟ ہن کدھر گئے؟ جیری کسی جاسو یا؟ اتھا سین ہی راتی ہونا، تے دیہاڑی تے تُوڑ کھکو تے راتی تُوڑ بیٹھی ہونی، دسنی ہی کونی۔ تو کیسا لگی رہیا؟ کیونکہ اساں تکنے پیا پارک ڈویلپ ہونا پیا، تو عوام بھی جوں جوں بدھی رہی ہے۔ اے یوٹیوبر اساں چائی تے آندے نال اپنے، اناں ہی اساں آخیا سی کہ جلے اتھے۔ عید بہترین گزری گئی ہے، پتہ ہی کون لگا، جس رمضان کون پتہ لگا، اس عیدی کون پتہ لگا۔ اے دینے ٹریکٹر والے کی انٹرویو۔ اے اج کل ریتا ہی کھبے وے، سونا کڈی رہے۔ کتنا سونا کڈی شوڑیا نے؟ اجا بھی جاری ہے کم یا؟ فیر ہن اناں رخ تساں تکی کنا، شکل تکی کنا تے ادو تکیا شکل اناں نی۔ اے پتہ لگسی عبداللہ آیا، پتہ بھی نہیں لگن گیا۔ ماشاءاللہ۔ میں فیر دسنا ڈک بنایا۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی۔ عوام ہے عوام۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ سب ٹھیک ہے؟ لائیو نے؟ ہاں، لائیو لایا جی۔ ہاں تو کچھ ایسا نہیں، بہت بڑے یوٹیوبر۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے چاچا؟ ٹھیک ہو؟ السلام علیکم چاچا، عید مبارک۔ عید مبارک جی سارے حضرات کی۔ السلام علیکم، عید مبارک۔ اللہ نا شکر، ماشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، جلنے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سب ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ پاک نا شکر۔ رڑھن لگے سو کیا؟ جی؟ رڑھن لگے سو کیا؟ نہ، نہ، میں ویسے بند تکنا سا۔ نہیں یار، بھائی صاحب سے یار راستہ ادھر نہیں، ادھر نہ جایا۔ ادھر بٹے ذرا سلپ ہونے۔ ویو کرنا سا۔ اچھا، ویو کرنا ہے سر۔ ویو ہو گیا؟ ویو ہو گیا۔ کہہ تکیا؟ نہ، نہ، میں پچھاننا پیا سا، میں کہ جاننا پچھاننا بندہ لگنا پیا۔ اچھا، ہور سناؤ؟ تکیا نے مجھے؟ اے، مسے ہن تکیا نا۔ ہلا، ہن تکیا۔ کیا ناں ہے سر؟ میرا ناں سمیر ہے۔ کیا جا سوں؟ تے میں امب۔ امب ہے، پار؟ نا، ہم ادھر نے ڈڈیال والی سائیڈ۔ ڈڈیال والی سائیڈ۔ چینل بھی ہے نا، راجہ سمیر ولاگز، میں ولاگز بنانا رہا لیکن چھوڑی دتا۔ اچھا۔ جی ہاں۔ کہہ وجہ، کیاں چھوڑی دتا نے؟ بس ویسے ہی چھوڑی دتا سا، کنٹینیو کر سکتا۔ کنٹینیو ہن مارے لے نویں چینل بلڈ کرنا پیسی اساں کی، پرانا تاں ڈیڈ ہی ہوئی گیا ہوسی ہے۔ چلو، ہن RS ولاگز ناں رکھساں تے آخاں نے سبسکرائب کرو۔ چلو، اللہ بہتر کرسی ہے۔ ہاں، کہ میں سامنے اپنا رابطہ نمبر صحیح ہو رہا ہے نا۔ چلو، انشاءاللہ ضرور، میں اتھے ہی آں۔ السلام علیکم پاپیو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ پچھاننے ہی کونی۔ بھائی راشد کلا۔ اللہ نا شکر، سو سے ٹھیک ہے۔ پاپیو نی سیلفی سوہنی جی کڈنی ہے۔ اپر فلٹر وی کچھ سوہنا لانا ہے، سنیپ والا۔ ایسا چمک پیا نا۔ فل ماحول بنا ہے۔ فل ماحول بنا ہے۔ پتہ لگا ہن مسے جہازاں والے تھے۔ اے ساڑے پاپا جی، سیلفی پاپا۔ اے ہر بندے کی سدی رہے کہ ماں فوٹو کڈو، ماں فوٹو کڈو۔ ہاں پاپا جی، فوٹو نکلی آئے۔ چھال مارا۔ ہیلو۔ پہلے جا سامنے ویو ہے، او دسی نا، بیک والے ویو بعد وچ۔ تساں اپنا پہلے تعارف کراؤ نا۔ جی۔ ٹھیک ہے، بازار ساڑی ٹیلرنگ شاپ ہے۔ ٹھیک ہے۔ اج اساں عید سی، سارے دوست یار اکٹھے ہوئے، آئے ہاں اتھا پر۔ سن لیٹ بھیا، میں سوٹ دوست لانے سن تے۔ چلو۔ کون ہی نہیں، صبح سن دے جی۔ باقی اس ویلے اساں کس جا موجود آں؟ اساں اس ٹائم جناب پلاک پلاں نے پر پارک ہے، اس نے پر اساں موجود ہاں، تھلا پلاک پل نے سامنے پر کی۔ پلاں اساں اگے ہوئی آئے آں۔ اے ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، پلاک پلاں نا ویو۔ او اتھوں پچھانے جانن۔ کتھوں پچھانے جانن؟ فیر کیمرہ سوہنا ہویا یار، ماڑا نہ ہویا یار۔ اناں دوستاں نا وی نال ویو کرو۔ او دوستو، سارے بہت جی۔ سارے آؤ جی، آؤ جی، پرویز صاحب۔ السلام علیکم جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ماشاءاللہ، پاپے بیٹھے جی لینے وچ، پتہ لگنا کہ لنگر اتھا تقسیم ہون گیا۔ ہمارے بھائی نا انٹرویو کرنا۔ اے کرے پاپے۔ ماشاءاللہ، یہ پاپے ساڑے نسنے والے۔ اے نسی گئے۔ نسی گئے۔ اناں سانوں صحیح ہو یاد ساندا۔ ایسا ظلم نہ کرو، بہن دیا کرو عوام کی۔ سانوں صحیح ہونے عوام کی تے۔ او لیاقت خان ہے۔ آپوں نہیں بولنے، ہوراں کی سدو ہے۔ سورج تاں لہہ گیا پر سٹل عوام آئی رہی ہے پارک انجوائمنٹ واسطے۔ نہ صرف ڈڈیالے نی عوام اتھا آئی ہے، چکسواری سوں، راجدھانی سوں، ارد گرد جہڑا بھی علاقہ لگنا پیا، اتھوں اتھا عوام آئی ہے چل واسطے، انجوائمنٹ واسطے۔ پہلے سوں بہت صحیح زیادہ ایہہ پارک ڈویلپ ہویا۔ ایہہ ہے کہ ڈڈیالے نی عوام واسطے ایہہ پارک انجوائمنٹ واسطے بہت ہی بڑا پلیس ہے۔ بڑا اساں اتھا چل آؤٹ کیتا، تے فائنلی ہن ساڑی تیاری ہوئی گئی ہے گھراں نی طرف۔ راستے اساں موجود ہاں تے عوام سٹل جا آئی رہی ہے، تاں اساں وی جائی رہے آں گھراں نی طرف۔ پر رش جا گھٹیا نہیں ہے، رش سٹل بدھی رہیا ہے۔ تاں اساں ہن پارک کی آخساں گڈ بائے۔ تاں لاسٹ سین تساں چیک کری کنو پارک نے کہ عوام سٹل اتھا آئی رہی ہے جی انجوائمنٹ واسطے۔ میں نا ایہہ جیا ماحول ڈڈیالے اساں فرسٹ ٹائم آ تکیا۔ ایہہ جیا ماحول ہونا چاہینا ذرا۔ عوام کتھا جائے جی ڈڈیال والی؟ اگے عوام کی جانا پئی جانا سی میرپور، چکسواری۔ ہن اے کہ ڈڈیالی عوام ڈڈیال رہی نا تاں انجوائے کری سکدی ہے۔ فائنلی اساں ہن مارنے آں جی انٹری باہر گیٹوں۔ اچھا، ادھروں آئے ساں تاں جانے آں ادھروں۔ خدا حافظ پاپیو۔ خدا حافظ۔ فیر انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے۔ اگلے سال۔ تاں باہر تساں صورت حال چیک کری کنو، سٹل اجا اس طرح رہیا۔ اے رش اجا گھٹیا نہیں ہے۔ سٹل بدھی رہیا۔ ایہہ تساں چیک کر لو جی کہ کہہ صورت حال ہے۔ اگر گڈیاں اتھا پئی جانا تاں فیر صورت حال ہور خراب ہونی ہے۔ جے اگر ایسا روڈا ہوئی جانا، او ساری صورت حال ہوسی، او اس کولوں وی زیادہ خراب ہوسی ہے۔ ایہہ ہن عثمان موٹر سائیکل کڈسی نا تاں فیر اسی پتہ لگسی۔ عثمان نے موٹر سائیکل میرا وچ پھنسیا ہویا ہے۔ اے ویکھی کنو آ تساں صورت حال باہر پارکنگ نی۔ خیر اج اساں نی ویڈیو تکی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے جی۔ اگر اج نی ویڈیو ہے تو کسا قسم نی غلطی کیتی ہے تاں معافی ہے، تے بہت جلد تساں نی خدمت دی کوئی نویں ویڈیو آ دوست ہے، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔